जुजुवादीपिन्त नेवाःतय्‌गु खबरदारी। संघीयता, गणतन्त्र, धर्मनिरपेक्षता धिसिलाकेगु निम्तिं नेवाःतय् मंकाः इनाप। नेवाः एकता जिन्दाबाद, आदिवासी अधिकार जिन्दाबादया सः थ्वय्‌काः नेवाः न्ह्यलुवापिन्सं संघीयता, गणतन्त्र, धर्मनिरपेक्षता, समानुपातिक प्रतिनिधित्व व समावेशी लोकतन्त्रया निम्तिं नेवाःतय्‌पाखें मंकाः अपिल पित ब्यूगु दु। बुधवाः सनिलय् येँया नेपाः बैंक्वेटय् जूगु नेवाः न्ह्यलुवापिनिगु मंकाः मुँज्यां थथे मंकाः अपिल पित ब्यूगु खः। मंकाः अपिलय् नेपाः छगू बहुजातीय, बहुभाषिक, बहुसांस्कृतिक व बहुधार्मिक देय् जूगु खँ न्ह्यथंसें पुलांगु सामन्ती राजतन्त्रात्मक निरंकुश व्यवस्थां देय्‌या थुगु विविधतायात न्हंकाः नेवाःलिसें मेमेपिं उत्पीडित समुदायपिन्त भाषिक, सामाजिक, सांस्कृतिक व आर्थिक कथं दमन यायेगु ज्या याःगु यथार्थ सुनानं ल्वःमंकूगु मदुनि धकाः धयातःगु दु। अथे हे उगु व्यवस्थाया विरुद्ध नेवाः नाप सकल उत्पीडित आदिवासी जनजाति, मधेसी, दलित, मिसा समुदायलं ब्वतिकाःगु विक्रम सम्वत 2062-63 सालय् जूगु निक्वःगु जनआन्दोलनं नेपालय् संघीयता, गणतन्त्र, धर्मनिरपेक्षता, समानुपातिक प्रतिनिधित्व व समावेशी लोकतन्त्रया व्यवस्था पलिस्था याःगु खँ नं अपिलय् न्ह्यथनातःगु दु। अथे हे उगु मंकाः अपिलय् न्ह्यथनातःगु दु, आन्दोलन लिपा वःगु न्हूगु संविधानय् थुकथंया व्यवस्था दुगु खःसां उत्पीडित समुदायया भाषिक, सांस्कृतिक, आदिभूमि स्वशासन लिसें पहिचान नाप स्वापू दुगु मागत धाःसा पूवनेगु ल्यं हे दनि। थुकिया निम्तिं समुदायया संघर्ष अझ न्ह्यानाच्वंगु दनि। सार्वजनिक जूगु मंकाः अपिलय् थ्व इलय् जनताय् दुगु थुकथंया असन्तुष्टि म्हिताः छुं ई न्ह्यःनिसें संघीयताया खारेजी, राजतन्त्र व हिन्दू राष्ट्र पुनर्स्थापनाया माग तयाः प्रतिगामी शक्तित सक्रिय जुइत स्वयाच्वंगु दु धासें ताःहाकःगु संघर्ष यानाः पलिस्था जूगु संघीयता, गणतन्त्र, धर्मनिरपेक्षता, समानुपातिक प्रतिनिधित्व व समावेशी लोकतन्त्रया विरोधय् जुइगु थज्याःगु ज्याखँ नेवाः समुदाययात गुगुं नं हालतय् स्वीकार जुइ मखु धकाः धयातःगु दु। पिदंगु मंकाः अपिलय् थःपिनिगु कुत्सित मनसाय पूवंकेत थुपिं तत्त्वतय्‌सं न्ह्यःनेसं वयाच्वंगु नेवाः जात्रा पर्वय् मर्यादाहीन ज्याखँ याये फइगु खँयात ध्यानय् तयाः थज्याःगु ज्या सुनानं मयायेत खबरदारी यासें जात्रा पर्वया महत्व व मौलिकता म्वाकातयेत नेवाः समुदाय प्रतिबद्ध दुगु खँ कनाच्वना। लिसें थज्याःगु ज्याखँ नियन्त्रण यायेत व संघीयता, धर्मनिरपेक्षता, लोकतान्त्रिक गणतन्त्र व समावेशी समाज धिसिलाकेगु निम्तिं राष्ट्रिय संकल्प पूवंकाः नेवाः नाप सकल जनताया असन्तोषयात इमानदार जुयाः सम्बोधन यायेत राज्य सत्ता व सकल राजनीतिक दलतय्‌त नं अपिल यानाच्वना धकाः न्ह्यथनातःगु दु। मंकाः अपिलय् नेवाः न्ह्यलुवा हितकर वीरसिंह कंसाकार, मल्ल के सुन्दर, राजेन्द्र प्रसाद श्रेष्ठ, प्राध्यापक डाक्टर नरेशमान बज्राचार्य, भीमसेन दास प्रधान, डाक्टर पुष्पराज राजकर्णिकार, मुक्ति प्रधान, नरेश कुमार ताम्राकार, हिरालाल शाक्य, दिलीप महर्जन, राजभाइ जकमी, विद्यासुन्दर शाक्य, गोर्की श्रेष्ठ, सत्यनारायण डंगोल, रविन्द्र श्रेष्ठ, अनुप सिंह सुवाल, चिनियाँ बज्राचार्य, धर्म महर्जन, सूर्यबहादुर श्रेष्ठ, मचाराजा महर्जन, राजा शाक्य, शोभा महर्जन बज्राचार्य, प्रवीण कुमार महर्जन, उमेश स्थापित, जीवनराम श्रेष्ठ, वीरप्रसाद भन्सारी, सरिता डंगोल, कायबहादुर नेपाली व्यञ्जनकार, पवित्र बज्राचार्य, रविन्द्र प्रसाद श्रेष्ठ, सानुराजा बज्राचार्य, सुरेश किरण मानन्धर, रामेश्वर श्रेष्ठ, सुजीव बज्राचार्यपिन्सं ल्हाःचिं तयातःगु दु। बुधबाः जूगु उगु मुँज्यां सकल नेवाःतय्‌त कःघानाः गणतन्त्रया पक्षय् थीथी ज्याझ्वः न्ह्याकेगु निम्तिं माःकथंया तयारी यायेगु सहलह नं ब्याकूगु दु।